Karna ka'dinto mènangka kawâjibhânna abâ' sabâgâi orèng seppo, èngghi napa bhunten? Kawâjibhânna abâ' sabâgâi orèng seppo èngghi ka'dinto para tarètan, ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Menikahkan potra-potrèna bhâdhân kaulâ ajunan è nalèkana ampon dâpa' dâ' ka bâktona." Bahkan sakèng dhâri terrona abâ' masennengnga, sakèng dhâri terrona abâ' mabhunga'a, para tarètan, para rabu. Napa sè ta' èlampa'aghina, napa sè ta' èlakona para tarètan sarengngan orèng seppo untuk membahagiakan kedua anak-anaknya? Mabâdâ acara parlo, enga' nèka para tarètan, bânnè kèng ta' amodal, èngghi napa bhunten? Mabâdâ acara salameddhân kadhi ka'dinto para tarètan, bânnè tanpa modal. Mapolè nèka bâdâ anona dhâggi'ân nèka, ghi. Ada pentas seni ini. Original Entertainment bersama Nuril Musik dari Gubri, nèka para tarètan, para rabu. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أمرنا بالنكاح ونهانا عن الفاحشة والسفاح. وصلى الله وسلم على مفتاح دار الفلاح، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين سلكوا سبيل النجاح. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "من فتح على نفسه باب نية صالحة، فتح الله له 70 بابا من أبواب التوفيق." أما بعد، hadratal mukarramin, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Raqib, bân samadhâjâna para kiai, para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, para muallimil Qur'an, para haji, para seppo, para anom, samadhâjâna para ajunan, para tamu-tamu undangan, para bhâlâ tarètan, bhâlâ tatangghâ. Sohibul hajah dâlem hal ka'dinto, Bapa' Nadi sakaluwarga beserta kaluwarga bhisan. Mempelai berdua, Ananda Muhammad Nadi sarengngan rajina Ana. Alhamdulillah, langkong dhimèn bhâdhân kaulâ ajunan wajib asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna è sèyang arè samangkèn, bhâdhân kaulâ ajunan kaparèngan nè'mat sè aghung, kaparèngan nè'mat sè molja, nè'mat bisa hadir è dâlem majelis sè molja, èparèngè nè'mat sehat, nè'mat sempat hadir, nyembhâdhânin onjhânganèpon Bapa' Nadi sakaluwarga, dâlem rangka niyat nyalamettèn potra-potrèna. Ananda Muhammad Nadi sarengngan rajina Ana, kalabân arebbhân dan teriring kalabân du'a, mudah-mudahan mempelai berdua è dâlem mengarungi bahtera rumah tanggana abhâreng bân asarengnga kalabân ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna èdhâddhiyâghin pasangan lakè binè, pasangan suami istri, jhâjhudhuwân sè bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah, mutmainnah, mu'asomah, barokah, èparèngè lanjhâng omorra, barokah rejekkèna, manabi ngaghungè katurunan, mandhâr mogâ ghâris tadhâ' toronna, èdhâddhiyâghina na' poto sè solihin, na' poto sè solehat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'âghin, pasèra orèng sè mokka' kaangghuy abâ'na satu pintu niyat kabaikan, fatahallahu lahu sab'ina baban min abwabit taufik. Maka Pangèran bhâkal mokka' 70 gerbang pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri ka'dinto dhân ghulâ mawanti-wanti, mangingatkan, nga' masènga' dâ' ka kamantan duwâ', Ananda Muhammad Nadi sarengngan rajina. Niyatkan pernikahan ka'dinto, para tarètan, semata-mata melaksanakan ponapa sè èparènta bân èpakon oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, niyat akabin, niyat anikah, para tarètan, untuk meraih ridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatullah. Orèng-orèng sè akabin karna Allah, Muhammad Nadi menikahi Muhammad Nadi menikahi Ananda Ana. Ka'dinto para tarètan semata-mata karna Allah, niyat ngalaksana'aghina parènta bân papakon-papakonna Allah. Karna jelas bislipnya neng dâlem Al-Qur'an, para tarètan, jhâ' yèn pernikahan ka'dinto mènangka parènta bân papakonna Allah. Ayadhâ bânnya'. Sala sèttong di antarana yang sangat populer, èngghi, yang masyhur, èngghi ka'dinto, "Fankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum, iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, wallahu wasi'un alim." Fankihul ayama, akabina dâ' ka orèng binè' sè ghi' ta' andi' lakè. Berstatus sebagai seorang gadis, para tarètan, otabâna seorang janda. Pokok ta' andi' lakè. Fankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara. Mon faktor ekonomina ka'dinto para tarètan di bawah rata-rata, maka kalabân sebab musabbab munakaha, pernikahan sè molja, akan dikayakan oleh Allah, bhâkal èpasoghi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân harta kakaja'an sè halal sè barokah. Dhâddhi, mon faktor ekonomina di bawah rata-rata, kalabân pernikahan nèka para tarètan bhâkal èpasoghi, bhâkal èpakaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal, amin, Allahumma. Nèka para tarètan, laèn ayat ka'dinto, para tarètan. Laèn ayat sè laèn. "Fankihu ma thaba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba, wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Ca'èpon dhâbuna Pangèran, "Akabina bâ'ân dâ' ka orèng binè' sè dâ' remma, ma thaba lakum, sè bisa masenneng, sè bisa mabhunga, bisa mabahagia, dâ' ka bâdân kaulâ sarengngan para ajunan. Minan nisa masna, bisa sèttong, bisa duwâ'." Nèka para tarètan. Bisa tello', bisa empa'. Nèka para tarètan. Hanya saja duwâ', tello', empa' nèka para tarètan hanya bisa dilakukan oleh orang-orang tertentu. Jadi ta' sakabbhina orèng nèka bisa, Pak. Nèka para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi nèka. Ma' dhâddhi mbiyan. Dhân kaulâ bhâi ghi' ngal-bângal mardhâ nèka. Nèka para tarètan, para rabu èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, bislibnya jelas neng dalam Al-Quran. Jangankan satu, dua, tiga, empat, dipersilahkan bagi seorang laki-laki ini kan. Dengan catatan, para tarètan, para rabu, abâ' nèka bisa berbuat adil terhadap keluarga. "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Dhâddhi, mon abâ' ka'dinto para tarètan kèran ta' bisa adil, tidak bisa berbagi waktu dengan keluarga, nèka para tarètan, tidak bisa menafkahi kalabân cokop dâ' ka keluarga, kabâtèr abâ', nèka para rabu, maka ca'èpon dhâbuna Pangèran, "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah," cokop sèttong. Nèka para tarètan, para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi jelas para tarètan, jâ' yèn pernikahan ka'dinto adalah perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tarètan, para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Mèla dhâri ka'dinto, karena pernikahan ka'dinto, para tarètan, adalah perintah bân papakon dhâri Allah. Niatkan pernikahan nèka semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè akabin karena Allah, sè ka'dinto jhughân, para tarètan, sè makabin. Orèng seppo duwâ', bi' mattowa duwâ' ka'dinto para tarètan niat menikahkan, mabâdâ'aghi resepsi pernikahan, acara salameddhân pottra-pottrèna ka'dinto diniatkan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ka'dinto mènangka kawâjibhânna abâ' sebagai orèng seppo, èngghi napa bhunten? Kawâjibhânna abâ' sebagai orèng seppo èngghi ka'dinto para tarètan, ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi. Menikahkan pottra-pottrèna bâdân kaulâ ajunan è nalèkana ampon dâpa' dâ' ka bâktona. Bahkan sakèng dhâri terrona abâ' masennengnga, sakèng dhâri terrona abâ' mabhunga'a para tarètan, para rabu. Napa sè ta' èlampa'aghina, napa sè ta' èlakona para tarètan sarengngan orèng seppo untuk membahagiakan kedua anak-anaknya? Mabâdâ acara parlo ènga' nèka para tarètan, bânnè kèng ta' amodal, èngghi napa bhunten? Mabâdâ acara salameddhân kadhi ka'dinto para tarètan, bânnè tanpa modal. Nah, polè nèka bâdâ anona dhâggi'ân nèka, ghi. Ada pentas seni, ya. Pentas seni ini. Original Entertainment bersama Nuril Musik dari Gubri, nèka para tarètan, para rabu. Arè bârâmpa biayana? Bâkala keramat kiyaèna. Nèka para tarètan. Pas ngoca' 10 juta, ta' nabâr. Ta' nabâr, Pak Ana, nèka para tarètan. Modâ 10 juta ghenna' bi' artis pa-empa'. Nèka para tarètan, para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Karè arè kuwès tuan rumah, pon. Èngghi napa bhunten? Mènta sè model nga' apa? Nèka para tarètan, para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi modal bân biayana bânnya', nèka para tarètan, para rabu. Èngghi, mon è naghârâna bânnya' acara parlowan salameddhân ènga' nèka. Tèro pèsanapa, sound system bârâmpa, kameramennya berapa? Nèka para tarètan, hadrana bârâmpa? Molaè karena bânnya' kèya. Juko'en sè èsambelli. Nèka para tarètan, para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Embi', ta' kani'-kènè', ma' ghâllu na. Nèka para tarètan, kan mellè kèya. Jhâ' nèrèdin tatangghâna jhâ'. Nèka para tarètan, mellè ca'-oca'an sèbu satengnga. Èngghi napa bhunten? Karena nèka sunnah. "Aulim walau bisyatin," dhâbuna Kanjeng Nabi, "awalima'a bâ'en." Sanasa ghun pèra' nyambelli embi' sèttong. Kèng mon ghun pèra' nyambelli embi' sèttong, kalabân bânnya'an jamaah akadhi samangkèn ta' cokop bi' kèyaèna, Pak. Ta' cokop. Tapè mon sapè sèttong cokop ka acara resepsi dhâggi'ân. Siya, ghâllu na, jhâ' sakènga nyambelli. Ya mon tadâ' embi' para tarètan, tadâ' sapè. Ya bi' tahu. Ta' bi' tahu, bi' tempe, kan sanèka. Nèka para, bi' tellor, nyambelli tellor. Nèka para tarètan. Pokok asalamet, kan sanèka. Nèka para tarètan, nyo'on bân arèya sakinah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy mempelai berdua. Karena sè palèng penting mangkèn nèka du'âna. Sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah, dâ' remma du'âna Kanjeng Nabi. È bâktona beliau ka'dinto para tarètan menikahkan putri kesayangannya bernama Fatimah Az-Zahra'ul Batul dengan seorang lelaki tampan dan bersahaja bernama Ali bin Abi Thalib. Dâ' remma du'âna Kanjeng Nabi, "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair." Mandhâr moghâ bâ'en Ali Fatimah è nalèkana senneng mandhâr moghâ ngaollè barokah. Saka'dinto jhughân para tarètan mandhâr moghâ è nalèkana sossa, è nalèkana sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedang tidak baik-baik saja kondisi rumah tanggana, mandhâr moghâ kèngènga keberkahan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Dhâddhi senneng sè barokah, sossa sè barokah, sè ta' sampè' memendek perjalanan di dalam kehidupan rumah tanggana. Nèka para tarètan. Mèlana, dhân kaulâ mator dâ' ka Ananda Muhammad Nadi, èghi. Muhammad Nadi, jadilah pemimpin yang amanah, jadilah pemimpin yang tanggung jawab, ngalaksana'aghi napa sè dhâddhi kewajiban-kewajibannya di dalam rumah tangga. Saka'dinto jhughân sè binè', para tarètan, jadilah ibu rumah tangga yang baik. Nèka para tarètan, dan laksanakan napa sè dhâddhi kewajiban-kewajiban è dâlem rumah tanggana. Dhâddhi mon sadhâjâ kewajiban ka'dinto dilaksanakan para tarètan, para rabu, maka akan tumbuh, "Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah, inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun." Kalabân abâ' ngalaksana'aghi napa sè dhâddhi kawâjibân abâ' sebagai pemimpin è dâlem rumah tangga, saka'dinto jhughân orèng binè' melaksanakan kewajibannya sebagai ibu dalam rumah tangga, maka akan tercapai sakinah, mawaddah, warahmah è dâlem rumah tangga. Amin ya rabbal amin, Allahumma. Dhâddhi mon akabin karna Allah, sè makabin karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, istahaqqa wilayatullah, berhak kaangghuy ngaollè pertolongan, maunah dâri Allah, syafaat, pertolongan dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ keluarga Ananda Muhammad Nadi sarengan rajina Ananda Ana, èghi, mandhâr moghâ selalu di dalam lindungan bân pertolongan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal amin, Allahumma. Para tarètan, para rabu, sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghin, saèstona bâdâ sè langkong lebbi pantes èghi ka'dinto Kiai Haji Abdul Raqib kaangghuy aparèngè nasèhat dâ' ka para ajunan, namong dhân kaulâ èpakon sarengan beliau, nèka para tarètan, para rabu, kasokanna èghi. Mandhâr moghâ sakonè' napa sè èsampèyaghi dhân kaulâ nèka bâdâ manfaatta. Mandhâr moghâ bâdâ barokana. Hadanallahu wa iyyakum bi ahsanit thariq. Summa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.